Массане а дика хийла шун. Из Даьла беркат даьккхад тхона тахан. ХӀа. Ер аз хьа кӀоригаш да ер. ХӀама де дац, хӀама де дац. Яха йисараш хьаяха, тӀаккха аз хьаяхка. Селхан хӀанз духьаш телме доаккхаш яр. Селхана. Фиди, Фирдоз. Сона кхайдалараш. Ма велла хьаж зангуч. Саб дела. Це, селхана кӀориг араяьннай вон фу чура. Цунах кхеренера. Цу чура арайккха, бӀе бита, беш мели вода дайса, удаш яр кхера чӀоагӀа еннай ер хӀанз. Ший ер къона боабашка. Зиргаш йихкаяр. Е цаӀ кхале, цаӀ маӀа мара кхы цуйташ. Хьажа ма волаха зангуч. Эггара хьалха укхо даь фу уж, чу мел дола фу да де хьажа Ӏалес. Тхай Ӏалес. Зангуча из жӀали алхалхе сона цунах. Из децаре бадар аьлча. Къегиже, хӀанз къегиже юлланий укхаз. Узац хьамаьцах. Котамаш шажа ю. ХӀанз иштта хьаяьнна уллаш йола кӀал кӀориги. Из ю хий котам, фу дуаш котам нийсъелча. БӀен тӀа уллаш йола боабашка дӀа а яьккхе. Цу кӀал мел дола фу дуаш дайнад сона. Из бакъда. Цхьа аьрдагӀа котамаш яр са, ва Везан Даьла. ГӀаж яр са цигача уллаш. Со Дала дунен тӀа хьакхаллача ден сона дайна хӀама дар шоана из. Аз из гӀаж ийцаяр ший фуаш санна телме уллаш. Бакъ ма да шоана из, валлахӀи. Сона оалаш хеза хӀама дац из, сона мара кхы аз хургдарий хьогӀ из. Ший фуаш санна, ший бетта хьаена, уллацкъас, хӀанз хов сона из, наггахьа мара кхы иштта моттиг хийцача, ала тагаци, котамаз тагаци, гӀаж, тем более, ала йиш йолаш яцар. Из гӀаж, аз хьаеча, ший аз Ӏохоаяьча тайпарца бананаш чу хинна йола яшки чу, аз ший Ӏохоаяьча тайпарца чу ягӀаш я. Меттах ца йоалаш. Котамаш эккхая из. АьрдагӀа котам яр са из. Цу кӀалара хьаяьнна яла йоахкаш йола гӀаж кӀоригаш, уж фуаш дохадеш, уж гӀаж кӀоригаш ер цар. Цар цхьанне зӀок техача, хи малисачар дӀа ма юи. Цхьа тамашийна гӀаж яр из. Из кхалли мотташ лийннай сона. Яхар тӀехьа маӀа гӀаж хиннаяр из. Ший безам бале теш, ший безам беце ма теш, маӀа гӀаж яр са телме тӀа алар. Кхалли маӀа йоацаш гӀаж яр из, одним словом. Цу миссел хӀамах цец из йинчул тӀехьа мара кхы, из маӀа йолга гучадаь яланзар сона. Цун урс хьакхачул тӀехьа мара кхы. Е фу дац, лелаже, е хӀама ара, цу чу аз Ӏамал лелаеш йола хӀама духьал, е хи малисараш лелха еш ю цо. Удиалну, е фу деш яц, е телме доаккхаш яц. Дала акхалла кхы хӀама деш яц кхы из. Цхьа шу сох ха яьккхай, цхьа шу, короче, фуаш де ха яьккхай, цо шоц фуаш далла ха. Цхьа хӀама дац кхы, Даьла къинойрах машта йихьо аьнна. Аз ях, урс хьакхалу кхунах ях, аз ер къонах хьабоалаш пайда бац, ца беш мел йоагӀаш, удижи укхо. Фу дац цо. КхалгӀажи поведение цун. Яхар тӀехьа, урс хьакхачул тӀехьа, маӀа я-кх. Да, лор дийве, ан да, зел, цхьа тамашийна хӀама дар кхы из, ва Везан Даьла, хоастам ба кхы Везан Даьла. Из хӀама укхо селхан сона, хӀанз духьаш Ӏайжа, шийна кӀал фу чура кӀориг армия линга, вода дайса яхаш кхерен. Цу чура хала лаьца яха, е яйта а бала. Из даьтта къазгӀун. Сахаллалца укхаза йоалаяь аз ер. ХӀанз дага мишта яла яц сона ер, кӀориг ца Ӏохьархьожий, укх шера чар югелгим сона ма хам гӀой. Оза йиса цхьа боргӀилг, цхьа аьрда боргӀилг. Массахана бӀенча чам болаш. Цхьа фу цу деа духадой сона бӀаргой, оза гӀо гибадар аьлча. Ну, урс хьакха хӀама яц цунна, хӀанз кхувш латташ боргӀилг ма яц из. Иштта хӀамаш дукха агӀар хьона дуне дагадоацар. Хьалера шоллагӀа кӀалдехка фуаш да аз. Укх котама, хьал шозлагӀа. Цхьа аш Дала акхаллача хӀаман пайдан доацаш, Дала акхалла хӀама кӀориг йоаккхаргйолаш яцар. Укхо фу ду ховш яц цо, бӀена уллаш яр. Хьайоалаш яцар тӀера. Хьайоаккхаш кӀориг яц. Мас дола фу толхадергда. ХӀанз базар тӀа ха, Дала ший духьа ийца хулий. Ху гим хац сона. Ер хьалмашта хьеча хьал саг са бе йоаккх кӀуйриги. ГӀар хоза зугӀун. Де хьа мераш, хьа ме. Я, е, Ӏудика ме. Е, аз хьунаш хьа ме хьаги. Ӏади желар хьо Ӏай, фу ишта. Цан дик хо. Урлахташ тел ме дохк цу бабишкас. Дукха урлахтас. Иш фу ишта, йоах лезат цар. Хьар яли, личи, личи. Юха тӀаьдалуш Ӏатужас, ва везан Даьла, мужах, цхьа хӀама да-кх лелдар, хоастам баккхал везан Даьла. Хьоан тӀехьажа отти, мужах, цец ама вол къагӀарех. ХӀанз хьал далаттар. Хьал далат, бандит. Дед Мороз! Лелда хӀамаш шоана хул дац. Дед Мороз сона кхо ди хьалха тӀехьа дӀаволаш вац. Хьакхадара. Хьалха латаш вац цо, хьалхашка хьалха хьаувттас. Телефон яцар сога, хӀанз хьатта. Валлахьи, бакъ ма дий шоана из. Со цун хьал ийца, хьа мар вела, со хьажа чаккхе мер Ӏуьрда дакъац цун хоттах. Из мераш хьа ма кхаькх мегӀар цо. ЦӀагӀарга хьа ийца, из мераш аз ший хьа ма кхаькхачул тӀехьагӀа. Цу дийнахьа денз цо лата ма яц из. Валлахьи, бакъ ма дий шоана из. Ишта хӀама да-кх, укх бӀенах лаьца дувца йоаллар со. Цхьа кица дувца йоаллар со шоана. Дахке пхьаьдде хиннаб йоах. ТӀаккха дахкас аьннад йоах цу пхьадига: «Новкъостий хургдар вай шиъ», — аьнна. «А мишта хул вай ши новкъост?» — аьннад йоах пхьадас. «Хьо укх лаьттан дани лел, со хин кӀал я», — аьнна. «А вай тӀатоссаргья», — аьннад. «Нагахь санна со хьаарабоале», — аьннад, — «хьона ховргда», — аьннад. Укхаза кхаьчар со, хӀанз телефон техар сога. Цу чура араяьннай со. Кица дувцаш йоаллар со, пхьаьдде, дахке. Юха дӀадувцар аз из. Дахкас аьннад йоах пхьадига: «Вай шиъ ши новкъост хилча дика хургдар, новкъостий хуле вай», — аьнна. ТӀаккха аьннад йоах пхьадас: «Со хин кӀал ях, хьо лаьттан дани лел, мишта хургва вай шиннех ши новкъост?» — аьнна. «ХӀама де дац», — аьннад йоах дахкас. «Со цӀагӀара арабоалача хана тӀадгӀолга вай», — аьннад, — «хьа кога е, са кога е. Со цӀагӀара арабоалача хана хьона ховргда», — аьннад, — «хьо хьалъялача сона ховргда», — аьннад. «Мегаргда хьона», — аьнна, тӀадгӀа йихкя, дӀай-хьай къаьстаб йоах ераш. Лакхера аьрза яьнна, дахка цӀагӀара арабоалаш я бӀаргабайна. ТӀакхийттача аьрзаца лаьца дахка ура хьожача хана, хьалла хи чу ягӀаш йола пхьаьд а тӀадгӀа цхьа ког бийхкя ях, из а хьалъяьха йоах. Шоаш хьожа латтача хана Ӏочухьежа аьннад йоах дахкас: «Ва пхьаьд, — аьннад йоах, — фу хьал да хьога?» — аьнна. Хьалхьежа йоахар йоах пхьадас: «Тасса ца езаш йола гаргало тасачунгара хьал да-кх согара дар». Из санна, сай котама лаьца дар са из. Цхьа бе, цӀа фу эгӀа, кӀуйригаш хьа ца яхац, ши шоллагӀа цхьаькхаза фу уж кӀалдехка, Даьла къахетар сулчӀоагӀа. Но фу яхьа ма йойтий аз цунна тӀаккха. Къе алац из, бакъдар аьлча, гӀийла яц, ший хана хьаараяьле. Аз ца ювте, ший хӀама е, ший хий мел юха Ӏаюш из, из хала тарлу, из дукха Ӏа ца южаш лелара а. Цун де хӀама дац. ХӀанз кхувш латт кӀуйригаш чуш дӀачехка е аз цу котам бунчи. Укх къаьнахчарех кхера-кхераш, мичча хьалххуш, бе бехбо, юха хӀара дийнахьа ди юккъе аз бе чучура хӀуст дезаш хул. Да, ма яллалц цхьа бала хул. Аз цу чу оаш зийре хац сона. Из кхо дага йоккхий, из е чай е Ӏатасат. Цо мезе халац, цу чу луча, зӀамига ерг иш, ара йолаьхьац из цу чура. Йоккха ераш лец царех. Цу чу яржаш, цу чу керчаш, цу чу лучаш, из жикъаш. Дуне ду жикъераш. ХӀанзара аз шоана сенна хьийкхай. Мел ведаргичура кхоаченнаяр со. Из мел Ӏочуетта хьастамах. Хьал олазар. Атта юсунерашта. И ер ба са, е дрожжи яха, аз шуга бийца-бийца бер мел. Хьалар ер. Дика хӀама яр чӀоагӀа. Гой шоана. Дика хӀама яр. Масса йолча хӀаман подходить деш яр. Из витамин группы Б ца хилара, эггара хьалха царна хулаш дар, цар дӀалуц когаш. АстагӀа хул, чам боацаш хул-кх. Цу хьа когаш тӀагӀийнаш йола кӀориге, цу минута а цун дарба ца дой, хьалдаь оттаргьяц хьа са. Даьла къахетам совгӀа ца боале. ТӀаккха хӀанз аз фу ду? Цхьаькха да, хӀанз уж кӀоригаш ийца-ийца, готта метте оаш уж чуйохкайой. Валлахьи, ара ца йоалийташ, духхьал хӀанз даже 5 на 5 шун из бу яле а, духхьал цу бунча шун уж йохке, цар когаш дӀалоацаргда шоана. Фу ма-аллара мара-кх оаш ца дара. Керта хӀама теха хӀама санна хургья шоана. Из долаш да. Хьаараюлийта езаш, когаш кӀезига богӀабе беза цар. Йоккха, уже йоккха кӀоригаш яха са уж. ХӀанз из кӀоригаш ба хӀанз, ер хӀама аз леладу-кх каст-каста. ХӀана леладу? Уже массайтта ялат диац цар. ХӀанз уж Ӏоажал яр-м легге, со тӀаетталой. ХӀаьта, сайгара доагӀар, Далла хьалхашка сайна къа хургдоацаш, сайгара доагӀар дар аз алда царна. Ер фу яр, кӀаи хьажкӀаи уже дӀатесса я а бисаш. Е ухт чу да, чич да, цӀена чич. Е чич аз далар фу да, тӀонагӀа мел теха аз, из кормовые дрожжи яхар теха аз. ХӀанз хи цани хьакийга я, дӀатосаргья аз. Цар йиъча со паргӀатари. Рябушка яхаш цхьа хӀама я вайна. Дика хӀама я из, бакъдар аьлча, хӀанз аз хьаяхьаргья из. Хьажал. Ер я из Рябушка. Для повышения яйценоскости кур-несушек, аьнна язъяь укх тӀа. 12 витаминов, гой шоана. Не содержит ГМО, антибиотиков, стимуляторов роста, йоах. Ер дукха дохийшац ер. Ер котамаш яхкаргйолаш из деш я. Цхьаболча наха хӀанз цу сайга дукха хетац из. Уж Ӏа ца техе, ца де, цу котаме дегӀаца мел йолаш йола кальций цу фуъ цани арайоал. Из Ӏа тӀатехе, когаш тхайшай тха котамаш, фу дергдар оаха яхаш? А фу даьд оаш аьлча, ер строго яле жер. ХӀанз аз мер аштасай айса, агӀанна мел лун де. Мел айса лун де, из дрожжаш айса лун де, цудухьа аз дукхагӀа тесай. Аз ер котамашта тосаш яц, аз ер кхужа йоалаш йола жижигашта, боргӀилгашта тосаш я. Вот хӀанз аз хи цани хьакийчъяь, дӀаелийс. Цан. Иштта хӀамаш да-кх. КӀоригаш, бакъдар аьлча, лелае хала да. Дукха хилча хала да. 10-15-м хьалкхувр, Даьла къахетамца. ХӀанз дукха. Яй, фу ду Ӏа, ва зангуч? Акула тӀехьа водаш санна, акула санна тӀехьа водаш балахь тӀехьа цун. Цу кӀорига цӀог тхайна. Фу леладу Ӏа? Зангуч ва со воз. Ер вецар ишар улс. Къегаш е аьрзи е узоч хӀама яц, хӀанз къегаш юлен итхо. Ер укха халаш, альхьамдулиллахӀ, со сен паргӀатари. Воспитывать даь ду угӀу са кӀоригаш. Цхьан оагӀорахьа ер, шоллагӀа оагӀорахьа, Ӏачу мегаш яц, неӀийла латташ яле а. Ну, е жӀалеш леладеш хилча, агӀан шоай яа хӀама, агӀан еза дукха яа хӀама. АгӀан масса долча хӀаман доал деза-кх. Масса долча хӀаман доал деза. Ӏа доал ца дой, хьал-м кхугьяц хьажа. Фу наӀамалла а мара ца дара. Аз зӀамига яхе шуга, эггара хьалха Инстаграма чу дийшар аз комментарий, вал дислац сона. Фу ду, фу де деза цу котамашта? Бун ниӀ хьаеле, бераш дохийт аз, яьнна аз ядар. Фу, уж хьаэц аз, сайранна бун ниӀ дӀакъовла бераш дохийт аз, ха фуд цу котамашта де дезара. Сона хьахетара бай болаш, са хозача метте яхаш хала мегаш я из, хала саг. Ну, хӀанз са мо условеш йола саг дӀаараяьлийта бейбале йиш яц, дӀахьоргьяраш. Чу ма йоагӀа, яц араяьннар, из-м хов сона. Йохк аьнна чам хиннабар са. ТӀаккха хӀанз хьалкхеяь, дикка яь, хӀанз а телаш хьалкхеяь. ЦӀи сай морозильник аз хьалъюзе Дала аьнна дале. Дай хьайлур, дай хьаелча. Фуд, висарч хьожадир сухол. ТӀаккха хьожадир со. ХӀанз ер жехка ара фуд. ХӀанз ер хьаэца хьо отте. ХӀама эца геттара жер жохкаш болча мехах. Из-м хов сона. ХӀама ца лелийча валац, вахача метте. Ну, цхьаькха-м да. Ялат дезаш да чӀоагӀа. ДӀа-м деш а дукха хӀама. Иштта хӀамаш да-кх. Дала аьттув боаккхалба массане а, везан Даьла, массане а могаш-маьрша вахалва. Дала зенах, зуламах лорадолда вай. Вай ара мел вар могаш-маьрша ший цӀенах кхеталва веза хинна волча Дала ше. Ӏадика хийла шун.